Ambil daun singkong, cek bedengan, ambil pisang, ambil daun pisang. Hai warga, mari temani beta pergi ke kebun lagi, guys. Tapi kali ini pergi dengan Kaka Maura sama Paksu. Seperti biasa, katong akan melewati kali pertama. Nah, guys, kali ini tuh katong seng pi tangkap kupu-kupu, tapi katong langsung ke kebun. Seperti biasa, Paksu harus melewati kali ini dengan motor, guys. Semoga nanti katong ada rezeki baru katong bali motor kebun, guys. Nah, guys, untuk jalan menuju ke katong pung kebun itu rata, jadi cocok sekali kalau pakai motor. Dan ini katong su sampe. Seperti biasa, katong langsung parkir motor di dalam rumput-rumput, guys. Dan ini kali kedua katong melewati kali, guys. Kalau sudah lewati kali kedua, berarti tandanya sudah mau sampai. Dan ini katong su sampai, guys. Kalau lihat katong pung jalan utama seperti ini, berarti ini menuju katong pung kebun, guys. Kalau naik sapanggal ini nih harus butuh ekstra tenaga, guys. Ini Paksu dari belakang, langsung katong OTW menuju ke kebun, guys. Nah, guys, katong pung perencanaan untuk berkebun tuh banyak sekali, tapi ini perencanaannya Paksu ya, guys. Beta tuh jarang pergi ke kebun. Beta ke kebun itu kecuali mau bikin konten. Seng terasa, ini katong su sampe di kebun, guys. Nah, guys, di depan katong pung kebun itu paling banyak bambu, guys. Inilah katong pung kebun, guys, dipenuhi dengan banyak pohon pisang. Ternyata sampe di sini tuh paling capenya, ya Allah. Pokoknya sampe di atas ini sudah ngos-ngosan. Nah, sampe di sini beta langsung istirahat, Kaka Maura juga langsung istirahat, tapi tiba-tiba katong dapa lihat pisang di bawah pohon cengke, guys. Ini Paksu yang taruh. Nah, guys, di sini beta istirahat, Paksu langsung kasih bersih dia punya pohon pisang. Sekalian mau ambil daun pisang untuk bikin buras. Karena rencana malam ini beta mau bikin buras, guys. Lalu beta di sini lanjut ambil daun singkong, guys, untuk dimasak. Lumayan, guys, daun mudanya banyak sekali alias pucuknya banyak sekali, guys. Nah, kebetulan di rumah tuh seng ada sayur, ya sudah, beta ambil sayur ini aja untuk lauk sebentar malam. Alhamdulillah, dapatnya banyak banget, guys. Dan di sini Paksu lagi sibuk lipat daun pisang untuk katong bawa pulang nanti, guys. Daun singkongnya langsung beta ikat biar dimasukkan ke karung. Ini bedeng Paksu yang bikin untuk tanam cili nanti, guys. Nah, guys, daun pisang pertama tuh kurang, jadi katong tambah lagi. Pas katong mau pulang, Paksu lia pisang sudah ada yang tua, jadi katong langsung ambil saja, guys. Sapa di sini yang belum lihat pohon cengke? Nah, ini pohon cengke, guys. Oke, guys, lanjut. Setelah itu, katong isi pisang di karung deng akang pung daun pisang, lalu beta yang gendong akang turun ka bawah, guys. Soalnya Paksu tugasnya jaga Kaka Maura, karena ini jalannya turun-turun, jadi agak susah ya, guys, kalau turunnya. Nah, guys, beta pung karung ini sebenarnya seng berat, cuma agak ribet saja ya. Tangan dua-duanya kepakai, guys. Dan ini katong su turun sampe di bawah. Seperti biasa, katong harus butuh tenaga ekstra untuk turun ke sini, guys. Mau dong digendong seperti Kaka Maura. Sudah, sudah, su basar, bisa mandiri, jang maniso. Oke, guys, katong OTW langsung mau pulang. Tapi tadi katong pigi seng bawa air minum, akhirnya katong minum air kali saja, guys. Ini benar-benar segar sekali. Tenang, guys, airnya tuh benar-benar murni, jernih sekali, bersih, jadi aman. Nah, kalau su habis minum, mari katong OTW pulang, guys. Sampe di sini, Paksu ambil semua beban-beban, sudah bawa pulang. Dan sampe di sini saja video dari beta. Jangan lupa bersyukur. Bye-bye.